काई हो बगदीराम जी, मैं हुणियो आप देखा जमीन वेसी रा। हाँ? अरे राधेश्याम, वेसी रो यार। तो हगरी वेसी रा के मगरा पेड़ी ने आई केरवा सर वाटरी ने आई निम्मन री वाटरी सब? हाँ हाँ, सब वेसी रो रे, खाली 5 वीघा रखूंगा घरे। का, कई लेवन वेसी रा है? अरे कई करू रे राधेश्याम, सोरा काम नी करे। थान सोरा तो दुकान पे बईन धंधो करे ने, कई काम नी करे। हाँ? सोरा खाली हिदा रोटा खावे, या कुड़े आईन देखे कोनी गहूं कई वैरू है ने कई नी वैरू है, कांदा में थ्रिप्स पड़ी कि नी पड़ी ने, खाली हिदू दूध पिएगा। के ढांढा रे कई वैरू है, ढांढा पाण पे आया तो इंजेक्शन देवाणो कि नी देवाणो, सब मनेस करनू है। अरे दुकान पे तो कोई आवाम हमजे ही कोनी। मान लो दुकान कर रहा है, दुकान तो आपणे सीताराम जी नानो ही कर रो, कसो टेम टाबिल, सीताराम जी कट कूड़े न जावे भी। ने मैं, माणी सोरा तो दुकान पेस बही रेवे आखो दन, घरे आवारू नाम ही न लेवे। मान लो आपणे कई ट्रैक्टर थी हांकणू वे, यो कन्नू वे तो मन हाथ जोड़ी ने लाना पड़े। लो आओ यार, हांकी दो, इतर केणू पड़े, आपणे दाणकिया न कोनी, जू पे इतर केणू पड़े ना घर रन मनक ने। अरे पर थाना सोरा तो कमाई रहा यार दुकान पे। अरे पर कमाई रहा तो यार, वी वणार कमाई रहा यार, ने खेती भी देखे। ए, 35 वीघा जमीन यार, मु एकलो कतरू करूं, मु दानो वही गयो यार। हाँ, हाँ, सही बात है यार। तो कई मांगे थानी? काई री? जमीन वेसी रा नी, तो कतरा लाख में वेसी रा? देखो, हमारी मांग तो है 15 लाख रुपया वीगो। अरे यार, 15 लाख रुपया वीगो? नी यार, अतरा तो नी आवे यार। का, तू लई रो कई? नी, नी, मार नजर में एक पार्टी है, पर वा खाली 12 लाख देगा यार। अरे नी, नी यार, 12 लाख में घटू पड़ी जावे यार। रोड पे जमीन सब यार, निम्मन वाली रोड पे, आई केरवाशा वाली रोड पे, बस वा मगरा री है थोड़ी। जमीन भी हाउ वे, सब कारीगर, बढ़िया उपजाऊ हाउ वे, सोयाबीन हाउ वे, गहूं हाउ वे, सब चीजा हाउ वे, कांदा लसण भी वही जावे। अरे पर पार्टी ज्यादा से ज्यादा 13 लाख देगा यार, 15 लाख नी दई सके यार। अरे पण नी दऊं रे, 15 लाख में ज दूंगा मु तो, 13 लाख में नी देवा यार। तो हगरी जमीन वेसोगा? नी, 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 मु तो खाली 5 वीघा रखूंगा, मां खेती करवा अतरी, ने विने मु एकलो हमारा करूंगा, ने ढांढा ही वेच दूंगा मु तो। हाँ, ढांढा कतरा के अबार थाने? ओ, दो गाया है रे, क्या ज्यादा? अरे तो एक काम करो, कई बगदीराम जी, वेसो मती, लीज पे दे दो। अरे नी यार, लीज पे नी देणी यार। लीज पे वो मान लो हमलो आदमी पैसा नी देतो। हाँ, वो तो करार वे के आपणे सब जमीन लीज पे लई रहा तो वन टाइम पे कतरा पैसा देगा ने काती महीने कतरा देगा ने उनारा में हगरा पैसा देना पड़े। कौन हाके लीज पे देखा? लीज पे तो मु भी लई लूं, कतरा हजार रुपया वीगो दोगा? अरे लीज पे तो यार 30 हजार रुपया वीगो दूंगा। अरे लीज पे रे घणा पया लई रहा यार थे, 30 हजार में मार तो नी पुरवे यार। कई है वहाँ 30 हजार ही तो एक वीघा में फसल ही नी वे यार। कन टाइम पे पानी आई जावे, कन टाइम पे कई वई जावे। नी यार, 30 हजार में लेणी वे तो मु थने अब्बार यो उनारो लिकर्यो के मारे फसल अवल लू हगरी, ने थने दई दू फेर। अरे पर यार, 30 हजार में नी यार, 27 में वे तो तोर कर लेतो मु, पर 30 हजार में कई यार, जमीन ही नरी है ने, फिर वही मगरा पेरी जमीन पे कई पाके यार, वही है। सपा तो मड़ बढ़ियो ने, सोयाबीन ही नी पाके वाली जगह पे तो। पाके का नी पाके, म्हण तो हाउज लिकरी रा ने। अरे, 28 तक में तो तोड़ दे देतो यार, पर 30 में तो नी यार। अरे, पर मने ही नी पूरवे नी यार, 30 पे। ओ वाह, मारे 30 में लेवा ने, आपणे कैसी जरूरत कोनी, मारे ही है 5-6 बीघा जमीन, कर लूंगा धाधी करी। अरे हाँ यार, सोरा कोई काम करे कोनी, लीज पे देणी जावे वेसवाती तो। हाँ, देखूँ, हाँ मु तलाश करूँगा, देखा कोई 30 में राखतू वेगा, गाम में तलाश करूँगा, नी? हाँ, कर दे यार तू, 30 में वे दई दूंगा। मान लो कोई कह रहा है, जमीन सही से आओगी तो 15 लाख में बात कर दे, देखा, गाम में। हाँ, हाँ, बात करूंगा, देखा कोई 15 लाख में तैयार वेतू वेगा, ले आऊंगा। तो अबार फसला असला सब हवेरी गई? कई नी, ये लसण रही है खाली, तो वा उपाड़ी ने कोरिया बांधी ने खेत में पड़ी है, बस लाणी रही। वाह, चालूं मूं। हो, ने देखा वे तो बात कर दे वही। हाँ, हाँ।